بی این پی ءِ مرکزی سینئر نائب صدر ءُ پیسریگیں صدر بلوچستان ہائی کورٹ بار ساجد ترین ایڈووکیٹ ءِ دلائل ءَ پد ہائی کورٹ ءِ بی وائی سی راہشون، بی این پی ءُ نیشنل پارٹی ءِ کارندہاں 3 ایم پی او ءِ کیس ءَ رہا کنگ ءِ فرمان ءَ پد حکومت بلوچستان ءَ 40 مردمانی رپورٹ آمیدگس ءَ پیش کتگ۔ اشانی تہا 3 ایم پی او ءِ آرڈر واتر زوران ءَ رہا کنگ بیتگ ءُ اے موہ ءَ درخواست کنوک بی این پی ءِ مرکزی سیکرٹری اطلاعات، پیسریگیں بنجاہی وزیر آغا حسن بلوچ، چنگیز بلوچ ایڈووکیٹ، ظریف بلوچ ایڈووکیٹ، ابراہیم بلوچ ایڈووکیٹ، نادیہ بلوچ، ذیشان حمید ایڈووکیٹ ءُ اے دگہ ہم موجود بیتگ اَنت۔ چیف جسٹس اعجاز سواتی، جسٹس عامر رانا ءِ گشتانک ءَ گوشتگ کہ آمیدگس ءَ بی وائی سی راہشون ماہرنگ بلوچ، گلزادی بلوچ، بیبرگ بلوچ کوئٹہ جیل ءَ چہ اے دگہ جیل ءَ منتقل نہ کنگ ءِ فرمان داتگ ءُ سماعت پیر داں معطل کنگ بوتگ۔ ایشی ءِ تہا حکومت ءَ آمیدگس ءَ یقین دہانی ہم کنینتگ کہ آیوکیں سماعت داں گیش مردم رہا کنگ باں۔ اے موہ ءَ ساجد ترین ایڈووکیٹ ءَ سماعت ءَ پد گوشتگ، ہما کہ ما وعدہ کتہ بوتہ، ہما بلوچستان ءِ جنک ءُ مہلوک ءِ رہائی داں ہرچ حد ءَ سر بئیں۔ جی ایڈووکیٹ ساجد ترین صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ ایڈووکیٹ صاحب، آج بلوچستان ہائی کورٹ میں بی وائی سی اور دیگر سیاسی رہنماؤں کے کیس کی سماعت ہوئی، جس میں 40 کارکنان کو رہا کرنے کا حکم دیا گیا۔ مزید پیش رفت کیا ہے، اس حوالے سے بتائیے گا۔ اس میں محترمہ، یہ ہے کہ کل بھی ہیئرنگ تھی ہائی کورٹ کے اندر بینچ 1 میں، پرسوں بھی، یہ 3 دن سے مسلسل یہ ہمارے کیس چل رہا تھا۔ وہ اس لیے کہ گورنمنٹ جو ہے اس میں دو دفعہ انہوں نے ٹائم لیا کہ ہمیں وہ ٹائم دیا جائے کہ اب یہ ہم نے چیلنج کیا ہے جتنے بھی 3 ایم پی اوز کے قیدی ہے، ڈاکٹر ماہرنگ سمیت گلزادی، جتنے بھی خواتین یا دوسرے نوجوانوں کو گرفتار کیا ہے 3 ایم پی او کے تحت اس کو، تو یہ تمام جو ہے وہ ہائی کورٹ کے سامنے ہے۔ تو دو دفعہ گورنمنٹ نے ٹائم اس پہ لیا کہ ہم وڈرا کرنا چاہ رہے ہیں، تو ہمیں ٹائم دیا جائے۔ کل تک انہوں نے جو کوئی 11 بندوں کا لسٹ لا کے دیا کہ کل انہوں نے چھوڑ دیا تھا اسے، پرسوں چھوڑ دیا تھا، تو کوئی 40 کے قریب بند ہے ہماری لسٹ کے مطابق۔ تو ابھی انہوں نے ہیئرنگ، چونکہ آج چھٹی 1 مئی ہے اور منڈے کو دوبارہ ہیئرنگ رکھ دیا گیا ہے، اور یہ اس دوران جو ہے کوئی لسٹ انہوں نے بتائی تھی کہ کچھ قیدی جو ہے وہ کوئٹہ جیل میں موجود نہیں ہے۔ ہم اسی لسٹ کو گو تھرو کر رہے ہیں، اس کو دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں جو اطلاع، ہماری اطلاع کے مطابق کچھ بچے جو ہیں، کچھ لڑکے، ان کو گڈانی جیل میں کوئٹہ کے مقام سے الگ جیلوں میں رکھا گیا ہے۔ تو وہ سارے، لیکن ہمارے لسٹ جو ہے وہ کریکٹ ہے، یہ سارے لوگ بند ہیں۔ اور باقی ہم نے اس پہ اعتراض اٹھایا تھا کہ بیبو بلوچ جو ہے، جو اس کو ہمارے کلائنٹ ہے، اس کو شفٹ کیا گیا ہے پشین جو ہے، اور اس کو واپس پشین شفٹ کیا گیا ہے۔ تو کورٹ نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ 2-3 دن میں اس کو، وہ اس کا آرڈر وڈرا ہو جائے۔ تو یہ منڈے تک انہوں نے وقت لیا اور باقی جو قیدی تھے، جو اس میں گلزادی بھی ہے، بیبرگ بلوچ، ڈاکٹر ماہرنگ، ان کی شفٹنگ کی بھی بات چل رہی تھی۔ ہاں، ہمیں اطلاع ملی تھی کہ وہ کوئٹہ جیل سے اس کو شاید صوبے کے دیگر اس میں جیلوں میں شفٹ کیا جا رہا ہے۔ تو اس پہ آرڈر، کل آرڈر ہو گیا، ہم نے اس پہ اعتراض اٹھایا اور کورٹ نے آرڈر دے دیا، حکم دے دیا، جب تک یہ پٹیشن جو ہے یہاں پہ پینڈنگ ہے، چل رہی ہے، اس وقت تک آپ ان تمام کے لیے شفٹ نہیں کر سکتے۔ جی، بہت بہت شکریہ ساجد ترین صاحب۔